ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເອັຟຊີທຸກຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົາກໍມາຕິດຕາຢາງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ, ມາເບິ່ງວິທີຕິດຕາຢາງງ່າຍໆ. ຕອນແລກເຮົາກໍກຣີດຂ້າງມາ ແລ້ວກໍລອກອອກເລີຍເນາະ. ຕົ້ນນີ້ລອກຍາກແດ່ຈັກໜ້ອຍເນາະ, ຕົ້ນນີ້ລອກຍາກແດ່ຈັກໜ້ອຍ. ແລ້ວເຮົາກໍປາດຕາເດ້ພີ່ນ້ອງ, ເອົາຕາມາແລ້ວກໍປາດ. ປາດຈັກຢູ່ໃສພີ່ນ້ອງເອີຍ, ບໍ່ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເຫັນຊ້ຳເນາະ, ຢ້ານຮູ້ບໍ່ແນວໃດ. ນີ້ປາດມາແລ້ວ ແປະໄປນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ, ແປະນີ້ແລ້ວພັນຜ້າເລີຍພີ່ນ້ອງ. ເອົາຮູດລົງມາ ແລ້ວກໍລັດໃຫ້ມັນແໜ້ນໆ, ພັນກ້ຽວ ໝ່ອງຕານີ້ຄ່ອຍໆເດີພີ່ນ້ອງ, ພັນກ້ຽວໆຂຶ້ນໄປ ແລ້ວກໍຍັກແບບນີ້ ແລ້ວກໍດຶງໃຫ້ມັນແໜ້ນໆເດີພີ່ນ້ອງເດີ, ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ນ້ຳເຂົ້າເນາະ. ມາຮອດຂັ້ນຕອນນີ້ ເຮົາກໍມາຕົ້ນໃຫຍ່ຈັກໜ້ອຍເນາະ, ຕົ້ນໃຫຍ່ກວ່າຕົ້ນທີ່ແລ້ວຈັກໜ້ອຍເນາະ. ເຮົາກໍຕ້ອງເລືອກກິ່ງໃສ່ເດີພີ່ນ້ອງ, ກິ່ງໃຫຍ່ ຕົ້ນໃຫຍ່ ເຮົາກໍຕ້ອງເລືອກກິ່ງໃຫ້ມັນພໍດີກັບຕົ້ນເນາະ. ຖ້າເອົາກິ່ງນ້ອຍໃສ່ ມັນກະ ເວລາພັນຜ້າມັນຊິແບນເນາະ. ນີ້ເຮົາໃຫ້ເບິ່ງເນາະ, ກິ່ງຂະໜາດໃດເນາະ. ນີ້ຊ່ຳນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ, ໃຫ້ມັນເກືອບຊ່ຳຕົ້ນ ຫຼືວ່າໃຫຍ່ກວ່າຕົ້ນແຮ່ງດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບຕົ້ນໃຫຍ່ເນາະ ປາດມາແລ້ວກໍແປະໃສ່ເລີຍ, ແລ້ວກໍພັນຜ້າເດີພີ່ນ້ອງ. ບັດນີ້ກ້ຽວຂ້າງບົນ ແລ້ວກໍລູດລົງມາ ແລ້ວກໍມັນຍັກໃຫ້ມັນແໜ້ນໆ ແລ້ວກໍພັນຂຶ້ນໄປເລີຍ. ໝ່ອງຂົ້ວໃບມັນ ຫຼືວ່າໝ່ອງຕາມັນ ໃຫ້ຄ່ອຍໆພັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ແລ້ວກໍຕົ້ນຊ່ຳນີ້ ເຮົາກໍຕ້ອງເລືອກກິ່ງຊ່ຳນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ, ເລືອກກິ່ງຊ່ຳໃດເນາະ. ນີ້ ໃຫຍ່ກວ່າຕົ້ນຈັກໜ້ອຍ. ໝ່ອງຂົ້ວໃບມັນກະໃຫ້ພັນຄ່ອຍໆເດີພີ່ນ້ອງເນາະ, ຢ່າດຶງແຮງປານໃດເນາະ, ດຶງແຮງຫຼາຍມັນຊິຊ້ຳໝ່ອງຂົ້ວໃບ ໝ່ອງກ້ານໃບມັນເນາະ. ລໍມື້ນີ້ລະ ປາດກິ່ງທີ່ເຮົາໃຫ້ເບິ່ງມື້ກີ້ນີ້ມາໃສ່ໃຫ້ມັນພໍດີກັບຕົ້ນມັນ, ເຮົາຊິໄດ້ບໍ່ຕ້ອງແຕ່ງຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຫັນບໍ່ ແປະໃສ່ມັນຊິພໍດີແປັບເລີຍ. ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາຕິດໄປນານໆແລ້ວ ມັນກໍຊິຊຳນານເນາະ, ເຮົາຕັດແຜ່ນນີ້ອາດຊິຕັດເທື່ອດຽວພໍດີ ພໍດີເປະໆເລີຍ ປະມານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ ເຮົາກໍມາຕິດໂຕນີ້ຕໍ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ຕິດໂຕນີ້ຕໍ່ ຕິດໂຕນັ້ນແລ້ວກໍຕິດໂຕນີ້ຕໍ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ. ຕົ້ນທີ່ຢູ່ໃນໜ້າຈໍ ຫຼືວ່າໜ້າກ້ອງນີ້ ມັນໃກ້ໆນະ ຄືໃຫຍ່ເນາະ, ແຕ່ຄວາມຈິງນະມັນນ້ອຍເນາະ. ຂາກ້ອງບໍ່ມີພີ່ນ້ອງ, ອາໄສຕັ້ງໃສ່ຕົ້ນຢາງ, ຂາກ້ອງຫັກ. ຕິດກໍງ່າຍໆເລີຍເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕິດແລ້ວເຮົາກໍມາຖອນລະບັດນີ້ພີ່ນ້ອງ, ເຮົາກໍມາເປີດຜ້າພັນກ່ອນເນາະ. ເປີດຜ້າພັນ ສະບາຍດີ, ມື້ນີ້ມາຕອບຄອມເມັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກໍແກະອອກເນາະ, ເອົາງ່າຍໆເລີຍ ຜ້າພັນເນາະ. ແກະອອກ ມີຄົນຄອມເມັນມາຖາມ ເພື່ອຄວາມ ສະດວກສະບາຍໃນການເຮົາສີດຢາ ດູແລ ເວລາເຮົາອອກໄປລ້ຽງເນາະ ຂາຍໄໝ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂາຍ ຂາຍ ໃຫ້ເບິ່ງ ພໍປູກ ຕາງາມ ໆ ຊັດດຽວ ພີ່ ນ້ອງ 35 ບາດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄືວ່າຕາແກ່ແລ້ວ ກຳລັງ ອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ ພ້ອມຖອນແລ້ວ ຕາຊ່ຳນີ້ນະ. ແລ້ວແຕ່ເດີພີ່ນ້ອງ ຜູ້ໃດມັກຫົວແຫຼມ ຫົວບໍ່ແຫຼມ ແບບ ກໍງ່າຍໆເລີຍ ເຮັດເອົາ ເວລາເປີດຕາ ເປີດຕົ້ນເນາະ. ແລ້ວກໍມີຄົນຖາມວ່າ ແຜ່ນບໍ່ຕົງກໍແຕ່ງ ເອົາ ໄມ້ແກ່ກັບໄມ້ອ່ອນ ຕົວໃດຕິດດ ີ ແຜ່ນບໍ່ງາມກໍໄດ້. ນີ້ ໃຫ້ເນັ້ນໃບແກ່ເນາະ, ໃບແກ່ກຳລັງຊິແທງຍອດເນາະ. ມີເບິດເດີພີ່ນ້ ອງ ຕິດດີ ນີ້ນະ ຕິດດີ ເປີເຊັນຊິເປັນດີກວ່ານະ. ຕາໃຫຍ່ໆ ງາມໆ ນີ້ເປັນດີເດ້ນ ີ້ພີ່ນ້ອງ, ຕາຂຽວກໍມີຂາຍເດ້ພີ່ນ້ອງ. ແຖວໜຶ່ງ 400 ກວ່າຕົ້ນເນາະ, ຕົ້ນທີ່ຕິດໄດ້ເນາະ, ບໍ່ນັບຕົ້ນທີ່ວ່າບໍ່ໄດ້ຕິດເນາະ. ເປີດຮັບຈອງທຸກປີເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຕາຍຢູ່ ແຂວງຄຳມ່ວນເນາະ, ສ າມເຖິງສີ່ຕົ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ງ່າຍໆ ຕິດຕໍ່ມາໄດ້ ອິນບັອກມາໄດ້ເລີຍ. ຕາງາມໆ ໂຕໃຫຍ່ໆ ແບບນີ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ, ຕໍ 6 ເດືອນພີ່ນ້ອງ. ຕາມນີ້ເລີຍ ກວ່າຊິໄດ້ຕິດກໍປະມານ 8 ເດືອນນີ້ແຫຼະ, ງ່າຍໆ 8 ເດືອນເຕັມນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ໃຫ້ 6 ເດືອນເຕັມໄດ້ຕິດເລີຍ. ຢາກຮູ້ເລື່ອງໃດ ຄອມເມັນໃຕ້ຄລິບໄດ້ເລີຍເດີ. ແນວໃດຕົ້ນກໍບໍ່ທັນເນາະ, ແຕ່ວ່າມີເວລາຊິມາຕອບ. 8 ເດືອນ 9 ເດືອນ ເຂົາກ ໍເອີ້ນຕໍ 6 ເດືອນຄືເກົ່າເນາະ. ສະບາຍດີ. ເບິ່ງຕາຢາງແລ້ວ ເຮົາກະມາເບິ່ງໝ່ອງລ້ຽງເດີພີ່ນ້ອງເດີ ບັດນີ້ເດີ. ນີ້ ໝ່ອງເຮົາອອກມາຕັ້ງລ້ຽງເນາະ ນີ້ເນາະ. ຖອນຢາງ ໃຫ້ແຖວລະສີ່ເລີຍ, ໄມ້ໄຜ່ຈະເຄິ່ງກາງເນາະ. ຕອນນີ້ໃຫຍ່ ຂັ້ນຕອນເຮົາອາດຊິບໍ່ໄດ້ເຫັນເນາະ, ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍ. ຂັ້ນຕອນຖອນກັບຂັ້ນຕອນຕັ້ງເນາະ, ເຮົາມາເບິ່ງໂຕຕັ້ງແລ້ວເລີຍ. ນີ້ກໍປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ເຮັດແຖວງາມໆ ຫັນໜ້າອອກຄົນລະຂ້າງເນາະ ເພື່ອມັນແຕກ ມັນຊິໄດ້ບໍ່ຕ້ອງຄຸມກັນຫຼາຍເນາະ. ນີ້ ເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງ ຮັບຈອງຫຼາຍຢູ່ ປີນີ້ກະພໍໄດ້ ນີ້ ພໍໄດ້ທຶນປີຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ງາມ ຕັ້ງແລ້ວ ນີ້ ຕັ້ງ ເສັດລຽບຮ້ອຍກະ ບັດນີ້ກະຕຽມຕົວແຕກບັດນີ້. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ງາມບໍ່ພີ່ນ້ອງ ງາມບໍ່? ຫາກະແຕກໄດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງນີ້ ເບິ່ງແດ່ 251 ເດີພີ່ນ້ອງນີ້ 251 ຍັງແຕກສູງຂະໜາດນີ້ ຖ້າເປັນ 60 ຊິສູງສ່ຳໃດ? ນີ້ນະ ນີ້ ງາມໆເລີຍພີ່ນ້ອງ ຄັກສ່ຳໃດ ເບິ່ງ ອ້ວນປານນີ້ ຍາວຄັກຂະໜາດລະພີ່ນ້ອງນີ້. ກະຂອບໃຈສຳລັບການຕິດຕາມເນາະ ທຸກຄົນ ທຸກໝ່ອງທີ່ຕິດຕາມ ແລ້ວກະຄອມເມັນເຂົ້າມາເນາະ ກະຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ວັນນີ້ກະພໍປະມານນີ້ນະພີ່ນ້ອງ ສຸກກາຍສະບາຍດີ ຢູ່ດີມີແຮງທຸກຄົນ ສະບາຍດີ.